Ayaw no lihay no mita, malacecay ko pimokto, 同心默祷, mokto. Amin. Mikifangcalay i ngangan no Wama ci Yis sama, satapang ko lihay no mita anini a dadaya. Misanbika 351, 351. 351首。每一天所度过的每一刻，我的力量能胜过试炼。依靠天父慈悲，走向婚姻，我永不再空欢喜 挂念。 我的慈爱能支撑我高升，他每天都安排及周全。无论祝福或是喜怒时刻，都有 宁静和平安。 每一天，主耶稣与我亲近，每时每刻，时刻我因你。 我的国与主安慰与担当，他的名是这世以前的。 主保护到儿女如乘风，他的亲自看顾 我指引。你的制度和力量也如何，他的应许都是真。 每当遭遇患难，求主帮助，坚信我主信实的应许。无论信心软弱，无处对付，只确信主必 安慰灵虚。 恳求主帮助我脱离忧虑，无论试炼都有主美意。 我以圣灵的祝福而去，直到尽心无比。 Sa to i dipot no Wama ci Yis sama a romi'ad, nga'ay ko pilapoy haw no mita. Tini haw tona dadaya, tini ko kalacecay no lihay no mita. Nanay ca ira haw ko pikini, pateli no Wama ci Yis sama to rihaday, sikofoko, sakalemed i tireng no mita, sikohomin haw no mita. Anini a dadaya, tini haw tona kalacecay no lihay no mita, ira ko pisadak, pakayni haw to no 'orip a pikiwiko, ato no 'orip hananay a sa'osi. Itini tona ka'orip no mita o tamdaw, so'elinay to, ano caka fana' kita miharateng to nani cowaay ko 'orip no mita, cowa ka fana' haw a mingodo to Kawas. Caka fana' kita haw a miharateng to tayni kako tona hekal a ma'orip, o maan ko sa'osi. Cowa ka fana' haw to samanen haw ko ka'orip tona hekal. Ano mafokil miharateng, caka fana' to ikor ko tatalacowa haw ko nalacolan no sala'afang, pinokayan haw no 'orip. Cowa ka fana' haw to mido'edo to sowal no Kawas, cowa ka pisa'icel. Saka itini haw to no 'orip hananay haw a tatooren to haharatengen. Saka itini tona pikiwiko hananay haw, sakakaay haw koninian to sakafana' no mita ma'orip itini haw tona hekal. Onga ca haw i, mahemek haw ko Kawas a mitapal haw kitanan. Sa itini tona 'orip no mita tamdaw, o tamdaw to samaan ko 'orip, cowa kita haw ko mikitiay. Kawrira haw itini to sakaira no niwci no 'orip haw i, kita haw ko cikakaliay. 所以我们生命的长度我们没有办法决定，但是我们生命的意义我们可以掌握。 所以 samaanen mako kona ka'orip tona hekal sa, sakakaay i, tini to i titaanan cecay haw a harateng to sakalemed, sakalipahak, siwlay haw i, sakakiting no sala'afang tayra haw i pala no Wama ci Yis sama, tayra haw kona sasadak i laloma' haw no sisiw. Saka itini tona sakacecay a haratengan pakayni to no 'orip hananay. 生命是神圣的礼物。Ona 'orip haw i, o fangcalay tadamaanay a o miyaki. Nengnengen ta itini i 創世記第1章，创世纪的第1章，創世記第1章， 创世纪的第1章。 Nengnengen ta i 7 sit, 第7节，Sosiki, 第2章，好，第2章，好。 2 siw no 7 sit, 耶和华神用地上的尘土造人，将生气吹在他鼻孔里，他就成了有灵的活人，名叫亚当。好，nengnengen ta i 第1章，1 siw no 27 sit, 1 siw no 27 sit. 神就照着自己的形象造人，乃是照着他的形象造男造女。阿们。好，o nanengnengen no mita tona 2 siw no 7 sit, 1 siw no 27 sit. Mapinang no mita haw ko pisanga' no Kawas to tireng no mita, pafeli no Kawas haw to 'orip haw no mita. Samaanen ko pisanga' no Kawas haw i, tano kataci no Kawas ko pisanga' titaanan ko tamdaw, ano fa'inayan to, fafahiyan to. Saka itini mahapinang no mita to, nani to i kona 'orip no mita, o pafeli no Kawas, 神赏赐的, o pafeli no Kawas titaanan to makapahay, takaramono hananay. Saka ano samaanay to ko mihecaan no miso no mita, ona 'orip no mita tini tona hekal haw, oya to ira haw ko 意义, ira haw ko kapo, ira haw ko niwci. Caka hatira to sowal no roma a kaemangay. Aya, malitengay to kamo, o law koko, awaay to ko 'epoc, awaay to ko kapo, caka hatira haw kita o mato'asay. Sanga'an no Kawas ko 'orip no mita haw i, ano 1 say to, ano tayni to haw i 100 say, o sato'ay haw, o kalimelaan no Kawas, ira haw ko 意义, ira haw ko niwci, nawhani itini tona ka'orip no malitengay itini tona hekal. So'elin to, adihayay to ko taneng, adihayay to ko malifetay, mataykingay. Ano itini to i kiwkay no mita, ano awaay ko mato'asay, ira mimaan haw kona kiwkay a tomireng. Itini aca haw itini to no hekal, adihayay ko nitayalan haw no mato'asay, misamokong, patireng to loma', sakacomahad haw no siyakay. Ano itini to i kaysiya matayal, ano mita'isay to riko', ano misanga'ay to manan a dafong. Onian haw i, ya roray haw no mato'asay koni. Onian kiya, ira ko 'epoc, ira ko niwci a 'orip haw no malitengay hananay. Saka, ona 'orip no mita, pafeli haw no Kawas. Sa, tadamaanay a omiyaki konini, aka kamaw ko piharateng. Ira haw ko pa'icel no Kawas tona ci. Nengneng ta itini haw i Semeki. 我们看申命记的33章。Tona Semeki 33 siw. O sikofoko no Kawas tona 'alomanay hananay haw a Israil a tamdaw. Sa itini tona 33章, 33 siw no 25 sit. Ira ko sowal tona kalitosa, 你的日子如何，你的力量也如何。O sikofoko haw no Kawas to Israil hananay a tamdaw. Caliw no Kawas haw ko tireng haw ni Mose a misikofoko. Tayni tona 24节, pakayni tona ci 亚设, 亚设 hananay. Nanay haw i, samaanay ko romi'ad haw no miso, hatira haw ko 'icel haw no miso. Samaanay kona imi nona sowal? Pacakatay haw titaanan. Ano pinaay to ko mihecaan haw no miso. Caka pito, 60, 70, 80. Ka ona 'orip haw no miso, oya to matomes haw ko 'icel ato mikomi no Kawas. Sa hatiraay kona pasifana' no sisyo. Saka, o mato'asay to kita to mitooray to sa'osi no Kawas. Sa itini kita haw a mimodok, a latengan ta ko piharateng to 'orip no mita, tona nipafelian haw no Kawas kitanan a 'orip. Salimela no mita, kita to romi'ami'ad haw i, itini no mita i, mikansiyay ko faloco', a milakowit to o sino romi'ad, o sino haw no dadaya, saka mahapinang haw no mita itini. 我们的生命是神圣的礼物。O pafeli haw no Kawas kitanan a omiyaki. Ona omiyaki tonini haw, awaay ko milecaday. Tona 全世界 kafesiway to 80 a 'ok. Awaay ko sakatosa to malecaday haw to pising haw no mita. Awaay ko milecaday haw to pising haw no miso. 很特别。O miso no Pangcah haw, 再再唯一。 Sa onini, kakansiya tayni a Mama ci Yis sama. Hay, 'orip to mako, pafeli no Kawas. Ano awaay ko Kawas i, cowa ko ira kona 'orip no mako tayni tona hekal. Ano awaay ko Kawas haw i, cowa haw ko ira haw ko pitadecaan no mako, pipanokoran no mako, to mako to haw a karorayan a miharateng, anca kalipahakan kahemekan itini tona hekal. Hatiraay haw kona sakacecay, mana kita to 'orip haw no mita. 好。Sakatosa, 要接纳自己每个阶段。好。O 'orip hananay haw i, caay haw to mako 循环. He. Matatodong to cecay, matatodong to oray. He. Tamang haw i, kalo kaway haw talitikay haw. Wa, 年轻的时候奔波, wa, talatimol, tala'amis, tala'etip, wa, mifoting, matayal, misamokod, caay ko tireng. Ka, maliteng to haw i, sapater sanay to, sato kanga'ay ko pa'awas, sato kanga'ay haw ko kakomaen, sato kanga'ay haw ko tatirengan, hatiraay haw ko mato'asay. Ano hatira ko tireng no mita haw, sato kahatira tiya, 20, 30, 40 ko mihecaan kona tireng no mita haw a manga'ay haw. Kawrira haw i, itini haw to pinengneng no Kawas, oya to haw a makapah, oya to ira ko niwci. Ano samaamaan ko tireng no mita, minengneng ko Kawas, oya to makapah. Ira to ko niwci, 依然美丽，依然有价值。 Saka haw i, minengneng kita haw to 'orip no mita haw i, aka, aya, kako haw i, awaay to ko 'epoc takowanan, awaay to haw ko niwci takowanan, aka saan. Malitengay to, ma'ofaday to, kakofokofotay to ko pising, mangawa'ay to, ma'apohay to ko mata, madongay to, makakonoray to, adadaay to ko tatorosan. Amana hatira ko harateng minengneng haw to tireng haw no mita. O Kawas minengneng haw i, makapah, makapahay ko pinengneng no Kawas. Ira ko niwci. Nawhani, itini tona tireng 'orip haw no mita to tamdaw. Saka itini haw i paro no loma', 真的是很宝贵。Tadamaanay ko 'orip haw no mita. Ano itini i kiwkay, tira i 敬老会, maca to sowal. Ira ko cecay mato'asay i loma', sa ira haw ko cecay takaramono, takaramono hananay. 家有一老，如有一宝。Nawhani ira ko taneng. Ira haw ko matayakingay no mato'asay. Ira ko 'icel no malitengay saka itini haw to sakafana' haw no 'orip itini tona hekal. Palalanay ko malitengay, macaday haw to onting no paliding. Macaday haw to 指南针, safana' haw to talatimol, tala'amis, tala'etip, talawali, ira haw palalan haw no malitengay. Saka haw, 我们要接纳自己的每个阶段。Ano samaamaan to ko 'orip no mita, pinaay to ko mihecaan, ano samaamaan to ko kangirot haw no tireng, adada no tireng, 我们要接纳。 好，要接纳。Sa, no roma mato'asay haw i, itini to pinengneng ato tireng no mira haw i, hato malalomay, awaay to ko 'epoc takowanan, o kamangay to kapikihan, o kapo sato piliwa, awaay to ka'epocan takowanan sa, caay ka hatira ko harateng, 我们要接纳。 Ira haw ko pihayi no mita. Hani minengneng ko Kawas, oya to 美丽的，很有价值, makapahay salikaka ko ka'orip haw no mita itini haw tona sekay. He, 尤其 itini haw tona 老人日托 no mita. Kamo mato'asay, mafana' misanga' to manamanan, i sawni, tayni haw minengneng to misanga'an namo tiya o kalitang, mangkiw ko congaw. Ira si, 平安喜乐 sa. Makapah ko pipating namo, makapah nengnengen ko iro no mira. 很有才艺。Mafana' mira to, mafana' ko madiw, mafana' haw mitangtang, mafana' haw to manamanan. 真的。Ira haw ko niwci 很有价值, ira haw ko kapo 很有用处，所以 minengneng ko minengnengay to misanga'an namo, mahaen ko harateng, mafaheka ko minengneng to misanga'an haw no malitengay. 所以我们要接纳自己的每个阶段, ira ko na sakatosa, sakatolo haw i, 活出爱与影响力。Ira kala hiyo namo o mato'asay, o 老人日托。 Hay, masa kala hiyo kiya. 有一份爱，有一份情，比山高，比海深。很好。Malay ka mamiya haw ni, 带动作啊。 Saka haw i, o 'orip no mita haw i, tasekalen ta kiya 爱, hatiya miikiway hanan haw to tamdaw hanan a 'icel. 所以 ona 'orip no mita i, 生命不在于你拥有什么。 O 'orip no mita haw i, sakakaay cowa ka, iraay ko mako a omah, iraay ko mako a loma', iraay ko coki mako a payso. Cowa ko raan ko sakakaay, sakakaay. Sakakaay haw i, hakowaay ko miso to mipasadakan. 生命不在于你拥有什么，拥有多少，而在于你付出多少。Hakowaay ko miso haw to mipasadakan, hakowaay ko miso haw to mitayalan, ko raan ko sakakaay. Ano cecay to a sowal, cecay a sowal no mato'asay. Cecay to a sowal haw no mita. Itira haw i, pa'icel to kamangay, pa'icel haw to kintosiya. Anca, ini to pi'oso no roma mafaki mato'asay haw i. Caay o hay to haw i. Ira, nga'ay ho ko miso. Ka'ayaw ko miso sa. O raan a sowal haw i 真的很感动。 Mahemekay ko faloco', mapa'icelay haw ko sasafaay, anca ko lalem kamangay. 所以 o raan sowal to ni haw i, 是付出, aka iri kita haw to sapa'icel, sapakaolah, sapakahemek a sowal. Aca sa i, katawaan namo mato'asay. Hay, alatek, kamangay ko kamangay, kawrira haw i. Kona 微笑 haw i. Manengneng haw i, 真的, ira haw ko kanto no faloco', mahaen ko harateng, matiya katawaan a sowal no pasowalay. Ora ci Akong haw i, nengnengen niya haw kiya caay ka pakacecay mihecaan a sonan nira. Matawa kiya sonan, matawa ci Akong. Mana matawa a tatosa sa, malacecay awa ko wadis. Saka orawraw haw koninian. Saka ona tawa to ni haw, matawa, manengneng no kamangay, manengneng no sonan. Malipahakay ko harateng. Ano sato sa mararomay, makesemay ko pising haw. Saka o kamangay o sonan haw, awa ko hemek nira, awa haw ko lipahak haw no kamangay. Saka haw, 要活出爱，还有影响力。好，一句话，一个微笑，anca itini to haw to pikito no mato'asay to 'orip haw nira, 回忆， itini i kiwkay, itini i loma', itini i tiya haw samaanay. Wa, itira haw a misadak, 也是付出 koninian. Mi'akasikay pakayni haw to mataycingay to no Kawas a mikomi, a 'icel, ira ko adada, ira ko maan haw i mitolon, ira ko pi'adah no Kawas, ira ko padama no Kawas. Ora nang haw i misarakan itini sowal no malitengay, 真的, ira haw ko sakatanektek no singko no paro no loma', no kamangay, ora nang kiya 活出爱，活出影响力, malo sikofoko haw no saka'orip haw no lalem, 带给人生活上的祝福， sato sikofoko sato kalipahakan. Saka itini to haw to paro no loma', caay itini haw i kalikakay kiwkay to fiyafiyaw a kiwkay. Makakihakihar. Tini kita madamadama, a mifawa a mitolon. Tini to to kasa'opo no mato'asay. 团体活动，趣味游戏。Ona pisangka namo i, 也是一种付出。 Malitemotemoh, ano ira ko mararomay i, mana mararom kiso i, mana hato ira ko 'aretengay harateng no miso, mana saw, ano ira ko roray no miso i, sadaka, makena, malacecay haw kita haw i, a mifawa mitolon. Ora 那也是一个付出影响力。Hatiraay haw ko tantay masakapot, itira haw a mahaenay, mapacokecoker, mapadamadama, mafawafawa a mitolon. Ora 那个影响力 hananay. Itini tona 诗篇, masarakay a kira, 92篇，诗篇92篇，詩篇92篇の14節。 92篇的第14节。92篇の14節。92篇14节，他们年老的时候仍要结果子，要满了汁浆而常发青。 阿们。好。Sikofoko, miyasokan no Kawas to iso a tamdaw. Maliteng to kamo i, oya to haw mahapikoci. Oya to langdaw. Saka ona sowal tonian, pasifana'ay. 所以 maliteng to i, oya to cici'. Onian kona, samamaan ko mihecaan haw i, kadofah, kadofah. 好，年纪有多大，依然有丰富的生命，kadofah haw ko 'orip. Oya to haw a, ira haw ko 'epoc, ira ko niwci, 都有价值，有意义。好，tona radiw haw no mita a mitolon, to no malitengay a radiw, maliteng kako ira ko heci. 好，itira nitilidan itini kona radiw, tona 92篇14節。Saka ona heci to mihaw sa, itini kiwkay ano i loma', ano itini kamangay, ano itini salikaka, ano itini widang, itini i fiyaw. 活出爱。Samaanen no mako haw pasadak ko 爱 no Kawas itini haw i salikaka. Samaanen no mako haw i haw ko pi'ikyo no mako to singko no salikaka to sakaloma'an. 好的影响力，帮助别人，padama. Hatiraay haw ko niwci no 'orip no mita, 生命的意义。Hatiraay kona sakatolo. Sakasepat, 珍惜每一天。 Salimelaan no mita ko cacay a romi'ad. Ya malakowitay no mita haw a romi'ad a mihecaan haw i, malakowitay to. Siwlay haw i to a romi'ad no mita haw i, caay ho ka raod. Anini sakakaay, anini sakakaay. 过去的已经过去了，未来的还没有到。我们要珍惜现在。Salimelaan no mita haw kona cikang, salimelaan no mita haw ko cacay a romi'ad. Matiya to radiw saan, tona 每一天 hananay a sanpika tona 351首。Ya malakowitay to mita a cila, caay to ko mamafalic, 我们没有办法改变过去的一天。好，ano papacem anocila haw i, 我们没有办法掌握，awa ko 'icel, awa ko kinli no mita to a mikanli. Dengan anini, saka pafeli ko Kawas kitanan haw i, haratengan haw no mita. Samaanen no mako haw ko ira ko i tona cacay a romi'ad. Tona cacay a romi'ad i, mikomi no Kawas koni salikaka, 恩典 no Wama ci Yis sama. Ano ira ko kikay no mita tayra i Taycong tona 自然科学博物馆, tayra kita haw i, ira i kiya 电脑的看板, 世界的人口, o tamdaw tona ciwinsikay. Ira ko 电脑, 出生者, masofocay, 死亡, mapatayay. Haw. Kaysa ni kona tilid. Wala. Tini tona 1秒, 2秒, pinay ko mahofocay, pinay ko mapatayay. 那个数字哈，一直在跑。 Cacay a romi'ad, pinay ko mapatay tona ciwinsikay, pinay ko mahofocay tona cacay a romi'ad. Maro' kita mahatini haw i, ira to ko mapatay i sisingan, 断气的. Ira ko mahofoc i sisingan, a mahatini. Saka ma'orip kita mahatini haw i, wa, 真的是恩典, mikomi no Wama ci Yis sama, salimelaan haw no mita. O mako 'icel, mako a taneng to ma'oripay kako anini, aka saan kita. Ano caay ko no Wama ci Yis sama mihayan haw i, tanini a lima ko 'orip haw no mita, matiya to sowal haw ni Yakofo. 我们不要为明天自夸 sa kira. O Kawas haw i, Wama ci Yis sama, mihayi cingra haw i, ma'oripay kita anini, midemak kita toni, matayal kita to liranan. 主若愿意，我们可以做这个，也可以做那个。 Ano caay ko no Kawas mihayan haw i, cowa haw ko kanga'ay kita ma'orip. Saka konini haw i, salimelaan no mita, kakansiya no mita. 所以 to romi'ami'ad haw i, ira haw kiya mikansiya faloco' no mita tini ayaw no Wama ci Yis sama, mahemekay faloco' no mita, 是感谢的. Haman ira kiya mararomay, haman ira kiya mapotohay, haman ira kiya ma'anofay, haman ira kiya maketeray, haman ira kiya langiwngiway. Tona cecay a romi'ad, 一天24小时, lowan han ko kafoti' no mita 8个小时. Pinaay to. Caay to kahakowa kira. Ira haw ko manamanan haw a tatiihay haw i, harateng ta ma'orip tona cecay a romi'ad haw i. Kalimelaan kona cecay a romi'ad. 应该是很喜乐的, mahemekay, mikansiyaay. Mi'olicay to Kawas, misikofokoway to salikaka, palatamdaway to cimacima, tamdaway ko harateng, pinangan, wa, ona cecay a romi'ad haw, 真的是非常的有意义, ira ko niwci salikaka. 所以 itini haw tona pasifana' haw no sisiw kitanan, harateng haw no mita. 尤其是 tini to i paro no loma', itini to kitanan haw masakapot. Malacecay ko aro', malacecay haw ko taka, malacecay haw ko kahaholholol, malacecay haw i paro no loma', a maro' i 客厅, saka to tilifi. 真的是 malemeday ko liranan, 是一种生命的享受. Misiyangsiyangan kita salikaka. 所以 onini i, kahemekan haw no mita, malacecay ko pisalama no mita to 槌球, anoca 玩游戏 kita. Wa, onini haw i, 真的是很重要、很珍惜. 所以 salimelaan no mita o cecay a romi'ad. 再过来一段. Nengneng ta tini i Yohane ten 14 siw. Yohane ten 14 siw, 1 set tangasa i 4 set. Yohane ten 14 siw no 1 set tangasa i 4 set. 所以 tini tona matiliday i, o pa'icel no Wama ci Yis sama, pihinom no Wama ci Yis sama to tisi no mira. O sowal no Wama ci Yis sama to tisi no mira haw i, o laliyasen no mako kamo, hananay ni Yis sama, rarom sa ko tisi haw ni Yis sama. Saka ira to ko sowal ni Yis sama haw to tisi no mira. Aka rarom ko harateng namo, samaanay ko paso'elin namo to Kawas, hatira ko paso'elin haw takowanan. Na maliyas ako kamo, o mamitaladay kako to ha pinokayan haw namo. Siwlay haw i, ira kako ha malikolon, miala tamowanan tayra. Itira kako, itira kamo. Hatira haw ko pasifana' haw no Wama ci Yis sama to tisi no mira. O maan ko na pasifana' ni Yis sama, pakayni haw to pisingko mita to Kawas, ira haw ko nocomi. 我们的信仰，还有我们的盼望。所以 tini tona pisingko mita to Wama ci Yis samaan, sakakaay haw konini salikaka. 所以 kansiya kita to Wama i kakarayan. Tini tona ciwinsikay haw i, 267 ka kasasiromaroma no kitakit. Pinaay ko saka kasasiromaroma haw no pi'ocilan, i maanay ko na pitooran, mita'ongay to Kawas. I maanay mita'ong, nga matipot no Kawas kako. Nga siwlay haw i, malolok ko 'orip haw i, minokay tayra haw i kalipahakan, hatira ko harateng haw no tamdaw, mita'ong to Kawas. Kawrira haw ko Kawas hananay haw i, tona ciwinsikay tosaay aca. O so'elinay to macaniway. O pitooran haw i tosaay aca, o no Kawas a nipatirengan to no tamdaw haw a mipatirengan. O na mita Sin Yis kiwkay haw i, o no Kawas mipatirengan. Mita'ongan mita Kawas haw i, ya ma'oripay a Kawas, 感谢主, salikaka. Sa itini tona 'orip no mita haw i, mata to Wama ci Yis sama mipili' miketos, malowawa haw no mira. Ira to haw ko patala nira titaanan tona kalipahakan, 更美的家乡 hananay i Hipuru siyo, misanga'an no Wama ci Yis sama to hapinokayan 'orip haw no mita. Sa maharateng haw koninian haw i, saka itini kita tona hekal a ma'orip i. Ano masamaanay to ko kamilos no tireng, ano maanay to ko miso to nai kedaay to masamaamaanay. Ano masamaanay to ko adada no tireng, haratengen haw konini. Saka ko haw i, wawa no Kawas kako. Masalamaay haw no Sin Yis kiwkay kako. Ano maraod ko sa'osi no Wama ci Yis sama haw i, tayra kako tona mitaladayan, micompiyan no Wama ci Yis sama a pala, kalipahakan, awaay to ko roray, awaay to ko tangic, awaay to ko semsem, awaay to ko adada, awaay to ko patay, awaay to ko maamaan haw to karorayan, itiraay pala haw no Kawas i. Ira to i faloco' no mita haw konini, o liranan to haw saka ira haw no hean, saka ira haw no lipahak. Ira ko cecay a wina, misangka haw to 敬老会, tira to mitala cila pimodaan to mato'asay. Ya 一年生 tala'ayaw sa, 65岁 tala'ayaw. Tala'ayaw sa haw ira cecay a wina, 要讲感言 hananay no micomocay nira. Ira ko kay nira haw i, motoay. 感谢主, 65岁 to kako, mangata to ko Wama ci Yis sama. Hatira ko sowal. 我65岁了，哇，与主耶稣接近了, sa. Mangata to haw minokay tayra i Wama ci Yis sama, hatira ko pikansiya nira. Mana hatira, mafana'ay to haw to pinokayan haw no 'orip. Ona papotal a tamdaw haw i, so'elinay kasini'adaay, salikaka, mana hatira. Ano romakat i lalan, ano licay han ta ko tamdaw, talacowa kiso han. Talacowa ko rakat, caka fana' ko to tatalacowa. Aca tayra i kapahalan a maci, mafokil to haw kawali, katimol, ka'amis, akawan ko loma' kira, to ko cilal, to ko kawali, ka'etip, 迷路了。 Hatira ya faloco' no tamdaw haw samaanay. Matalaway, ci'angiay, awa ko hean. 不知道到哪里。Tatalacowa ko na 'orip no mako, caka fana' ko roma a tamdaw. Hay, minokay tayra i kalipahakan sanay ko sowal ko matengilay, awaay ko Seysyo, awaay ko sowal to hawacay, hasiwmi, to palalanay, 很可怜 ko papotal a tamdaw. O papotal aca haw ko hames ko pisipising no mira cisaywa. Ano samaamaan to ko payso no mira, ano samaanay to ko caysang no mira haw, ira ko do haw, 虚空, ci'angiay, salikaka. Saka ira i tilifi, sinpon, i casi, o caay i 网络 manengneng. Wa, 什么明星啊, wa, 有钱的 cipaysoay, o mihayiway. Wa, tadamaanay ko 'edong a tamdaw haw i. 最后, kinawanan, kinateloc, kinaca'it, mana hatira. Ira to ko maamaan no mira, o piso, o payso, o fafahi, o wawa, manamana nira to i. Faloco' nira haw, tatalacowa kako hani, madohaway, salikaka. Saka ci'angiay, matalaway, awa ko hean. Saka kita, o no Kawas haw, 感谢主。Pasifana'ay ko Kawas titaanan to 生命, 'orip no mita nanicowaay. Tayni kita i hekal haw, nanimaan kita. Siwlay haw, tatalacowa ko 'orip haw no mita. Sa mafana'ay to kita. Saka nanay itini haw to palalan no Seysyo titaanan, o hataneng, ha'icel no mita. O sanay haw konini, 最后我们看一节作为结论。Saikoray to nengneng to cecay a siko, malo kicelong. 诗篇90篇。诗篇90篇。 诗篇90篇12节，90篇 no 12节。 12节，求您指教我们怎样数算自己的日子，好叫我们得着智慧的心。阿们。好。Itini tona 诗篇 haw, hiya ko 150篇 kona 诗篇。 Adihay ko mikidan haw ni Tapiti to sa'olic. Ona 90篇 haw i, sowal a matiliday haw ni Mose. 唯一的一篇摩西所写的，cecay haw ko matiliday haw ni Mose haw tona 90篇, pasifana'ay. Saan ta ko Kawas, sakafana' ta haw mikisang, misa'osi haw to niyah a romi'ad. Ko nga' ira haw ko taneng haw mita ma'orip. Hatiraay haw kona palalan, pasifana' haw no Seysyo. Saka nanay kita salikaka, haratengen haw no mita, asa ko haw i, pinaay to ko mako a mihecaan, pinaay to ko mako a 'orip hokiya. Hatira to ko sowal to hatiniay to matengil. Sowal haw i, no Kowaping. 5年，5年6月7日8时9分10秒。O sa haw i, ano 50岁 sa haw i, 5年, sa'osi pinaay to ko mihecaan. 6月, ano enemay to polo' ko mihecaan sa haw i, sa'osi pinaay to haw ko folad. 7日, pinaay to haw a romi'ad no miso itini i hekal. 等你80岁，80，pinaay to no miso haw a 时间，剩下几个小时。 等你9分，90岁的话，sa'osi pinaay to ko pon，剩下几分钟。那等到100岁，10秒，sa'osi pinaay to ko piyo。所以5年6月7日8时9分10秒，ona sowal haw ni Mose haw, nanay Kawas, pasifana'en kami haw to niyam a romi'ad, masamaanay haw mikisang, a misa'osi to sakaira haw no taneng haw no niyam a ma'orip. Saka nanay tini haw to, misalakan anini a dadaya, pakayni 生命的教育和意义, ta ira ko mita to malamotay to hamita haw a taneng. Sakacecay, 生命是神圣的礼物, o nipafeli no Kawas kitanan o miyaki. Sakatosa, 要接纳自己的每个阶段。Asa manengneng ko mihecaan no mita i, ira haw ko pikansya no mita, makapahay ira ko niwci nanengneng no Kawas. Sakatolo, 活出爱还有影响力。 Itini haw i 'orip no mita haw, pasahekalen ta ko 爱, ato ya tadamaanay pi'ikiw no mita to sakalatamdaw, to singko no paro no loma', no salikaka, no widang, no kapot. Sakasepat, 珍惜当下的每一天, salimelaan ta haw ko cecay a romi'ad. Ira cila malafitay to, papacem, wakalan, wakalan, caka fana' haw kita. Dengan anini. Saka saikoray to, 信仰，还有我们的盼望, pisingko no mita to Wama ci Yis saman, ato no to cecay no mita ma'orip to tatalacok pinokay, mafana'ay to kita, malalan haw no Seysyo. Sa tayni haw ko pito singsi to sowal no Kawas, i lalan haw no Seysyo, to kalacecayan mita mapapa'icel. Ni sapika, 我们唱诗 394。Tolo siwa polo' ira ko sepat, 394首。感谢神，是我救赎主，感谢神预备我福，感谢神，常与我同在，感谢神，恩惠充足。 感谢神，主权重要。感谢神，是我之主。感谢神，将眼泪抹干。 感谢神，是我的福。 感谢神，高高我恩人，感谢神，谁会回应？ 感谢神，我真情风暴，感谢神，风不风雨，感谢神，是不能放任。 感谢神为我洗礼，感谢神赐无限恩典，感谢神不必怜悯，感谢神是玫瑰花开， 感谢神为 我成全，感谢神是家庭温暖，感谢神夫妻家庭，感谢神是喜乐永